Salute à tutti, simu in Ampugnani sta settimana in È campà quì, nant'à RCFM. Una prima tappa, ci n'andemu in paese di u Silvarecciu per ritruvà un ghjovanu bancalaru, si chjama Carlu Pietrucci. RCFM, È campà quì. Allora, a passione hè venuta chì da poi zitellu chì sò quì in paese, quandu surtia à a scola mi ne falava quì cù mo babbu è mo caccaru in l'atelier, sempre à piglià un pezzu di legnu, un piccu, chjodi, inchjudà, è via. Dopu pianu pianu, à l'età di 15 anni, mi ne sò cullatu in Aiacciu per amparà à fà u bancalaru, hè duratu un annu, tempu d'avè l'età di l'apprentissage. À 16 anni mi ne sò rifalatu, sò andatu à l'apprentissage è aghju travagliatu quì cù mo babbu, aghju amparatu u mistieru. Allora, avemu assai finestre, assai porte, entrate, scancerie, dopu porte interiore, persiane, alboni, ma travagliemu assai castagnu, u legnu rossu chì vene da l'altri paesi, per fà e finestre è e persiane, è pruvemu à cuntinuà, voilà. Digià noi simu a quarta generazione di bancalaru quì in paese. Ci hè statu, dopu ùn ci simu chè noi, eranu più di cinque in tuttu. È u sapè fà chì m'anu amparatu i mo vechji, è pianu pianu facciu listessu. Hè statu difficiule à amparà, perchè ùn hè micca un mistieru faciule, ma pianu pianu, tutti i ghjorni si n'ampara. Allora, travagliemu assai quì in u rughjone quì, ch'ellu sia piaghja, Casinca, Castagniccia, è dopu ci simu appena spiazzati, avà emu travagliatu in Alta Balagna custì, per Olmi Cappella, Palasca, tutti sti paisucci custì, è dopu pudemu travaglià ancu tuttu l'Alta Corsica, diceraghju. Era micca un'obligazione, ma l'affare hè chì simu nati quì, emu sempre cunnisciutu quì, animemu u paese. È per mè hè faciule, ùn hè micca troppu cumplicatu, eh. Hè naturale, diceraghju, naturale, di campà quì, di fà viaghjà u paese. D'inguernu ùn ci hè guasi nimu quì, simu noi chì animemu u paese cum'è pudemu, cù e mascine. Allora, prugettu unu hè, emu à pruvà di fà un hangar, s'è tuttu và bè, ingrandà a menuiseria, per pruvà à piglià appena di più travagliu è s'è no pudemu piglià torna qualchissia à travaglià cù noi, pianu pianu venerà. È dumane, per cuntinuà a nostra spassighjata in Ampugnani, ci n'anderemu nant'à a cumuna di San Damianu per ritruvà l'associu di cacciadori di u Castel d'Acqua chì anu rilanciatu a festa di San Pancraziu in u locu induve ella si trova a cappella San Pancraziu. À dumane dunque per a seguita d'È campà quì in Ampugnani. È campà quì, nant'à RCFM.